Pokoknya aku trauma deh, ndak galak lagi lewat di simpang itu. Bang, bisa bensin. Aku ditegek budak. Siapa buat negek kamu, Bang? Preman, Bang? Bukan preman, budak-budak tanggung. Ai, kurang ajar, Bang. Jangan tu gambar cek negek budak tanggung, Bang. Takut, Bang. Takut, tak takut dengan budak tanggung, At. Lemak lah aku yang ngelawan sekalian, nah, bosnya ni, nah, pacak diajak negosiasi di pucuk meja kopi. Budak tanggung tengah anjak nian, At, budak menari. Sudah dia macam itu. Pacak aku kata yang butuh sembilan ni, nah, kata dia. Oh, ya? Yakin kau, At? Oh, kita pakai aksesoris juga, tapi, Bang. Properti. Jadi, At, selama dibongkar pasang itu tuh, ada tato kau. Yalah pula, Bang, tak berani aku tato nian, marah nenek aku, Bang. Takut kau sama nenek kau, At? Bukan takut, Bang. Kita tu nakal di luar tu boleh. Boleh kalau nakal tu di luar. Kalau di rumah, Bang, hormati wong tua, Bang. Oh, bagusan. Apalagi aku galak pergi sama keluarga, Bang, ajak nenek aku, ajak keluarga makan di High Street, Bang. Ndak lemak men betato, Bang. Yo, nakal yang tak kate gawe kayaknya wong aku. Sering ke High Street, At? Iyalah, makan di sana kan lemak. Banyak pilihan, Bang. Ada murtabak, Bang. Ada buntut Sunda Kang Ali. Ada dari Kedai Dalu, Bang. Minumannya lemak-lemak, Bang. Oh, iya, iya, iya. Aku juga galak ke sana, At. Iyalah. Aku nak ngaji budak-budak tanggung deh, Bang. Iya, At, hati-hati deh. At, salin dulu, At. Oh, iya, iya. Mana budak tanggung tu? Ai, Bang Amir tak tahu kalau budak tanggung itu. Itu bukan budak tanggung, itu gayanya, Bang. Itulah besar itu. Cuma tak takut aku, maju dulu gitu. Aku cakap kalau, eh. At, ngapa kau jadi bebusa-busa, men? Aletan bulok. Lagu kata ke budak tanggung telepon nenek ya. Nek. Halo, ngapa? Puat, Nek, lah busuk.